Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Би Галина Чигдурова. Мүнөөдэр республикын хүүгэдэй ба эдиршүүлэй номой сангай «Минии библио Буряад орон» подкастын «Байгалай онтохонууд» гэһэн ээлжээтэ уулзалга эхилхэмнай. Энэ хэрэгтэмнай манай уншагшад, Улаан-Үдэ урлалай 8-дахи хүгжэмэй һургуулиин «Этигэл» гэһэн зүжэгэй бүлгэмэй һурагшад Баточир Цыренов, Сэрчима Дамбиева болон тэдэнэй багша Дамбаева Балма Дашидоржиевна намда туһа хүргэхэ. Мүнөөдэр Буряад орондоо мэдээжэ Анжелика Викторовна Мешковагай уран зохёолтой танилсахабди. Анжелика Викторовна Мешкова хадаа багашуулда зорюулагдаһан номуудай автор ба редактор болоно гээшэ. «Прима Пресс» эмхидхэлгын директор, Россиин журналистнуудай союзай гэшүүн, Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ болоно гээшэ. Анжелика Викторовна буряад ба ород хэлэн дээрэ үхибүүдтэ зорюулһан ехэ һонихон номуудые хэблэн гаргаһан байна. 2014 ондо 19-дэхи республикын номой салондо Анжелика Викторовнагай хэблэжэ гаргаһан «Гэрхэн», «Репка» гэжэ хоёр онтохонууд хүүгэдтэ зорюулагдаһан эрхим номой тоодо ороһон байна гээшэ. Танай мүнөө анхаралда «Гэрхэн» гэжэ онтохон. Талада теремок гэрхэн байба. Хажуугаарнь хултагар хулганаан гүйжэ ябатараа, теремогые харажархёод, зог татан зогсожо асууба: «Пи-пи, терем-теремок, терем соо хэн ажаһуунаб?» Хэншье абяа гарабагүй. Хулганаан досоонь ороод, ажаһуужа эхилбэ. Бахатайхан дуугардаг баха собхорон ерээд асууба: «Куа-куа! Терем-теремок, хэн терем соо байнаб?» «Би хултагар хулганаан. Ши хэмши?» «Би бахатайхан дуугардаг баха». «Намтай эндэ байлсыш». Баха теремок руу һүрэн оробо. Хоюулаа ажаһуужа эхилбэ. Хажуугаарнь шас гүйдэг шандаган гүйжэ ябатараа, зог татан зогсоод асууба: «Терем-теремок, хэн терем соо байнаб?» «Би хултагар хулганаан». «Би бахатайхан дуугардаг баха». «А ши хэмши?» «Би шас гүйдэг шандаганби». «Бидэнтэй эндэ байлсыш». Шандаган терем руу һүрэн оробо, гурбуулаа ажаһуужа эхилбэ. Хажуугаарнь эгэшэг илдам үнэгэн гаража ябаад, сонхыень тоншоод асууба: «Терем-теремок, хэн терем соо байнаб?» «Би хултагар хулганаан». «Би бахатайхан дуугардаг баха». «Би шас гүйдэг шандаган». «А ши хэмши?» «Би эгэшэг илдам үнэгэн». «Бидэнтэй суг байлсыш». Үнэгэн терем руу оробо, дүрбүүлээ ажаһуужа эхилбэ. Хажуугаарнь хүдөөгэй хүхэ шоно гаража ябаад, сонхыень тоншоод асууба: «Терем-теремок, хэн терем соо байнаб?» «Би хултагар хулганаан». «Би бахатайхан дуугардаг баха». «Би шас гүйдэг шандаган». «Би эгэшэг илдам үнэгэн». «А ши хэмши?» «Би хүдөөгэй хүхэ шоно». «Бидэнтэй эндэ байлсыш». Шоно терем соо оробо, табуулаа байдаг болобо. Терем соо дуу дуулана. Бартахи баабгай хажуугаарнь гаража ябаба. Теремогые хараад, дуунуудые шагнаад, зог татан зогсожо, бии шадалаараа бүрхирбэ: «Терем-теремок! Хэн терем соо байнаб?» «Би хултагар хулганаан». «Би бахатайхан дуугардаг баха». «Би шас гүйдэг шандаган». «Би эгэшэг илдам үнэгэн». «Би хүдөөгэй хүхэ шоно». «А ши хэмши?» «Би бартахи баабгайб». «Бидэнтэй сугтаа байлсыш». Баабгай терем руу мүлхин орохые һэдэбэ. Мүлхибэ, мүлхибэ, яашье багтабагүй, тиин дуугарба. Би гэрэй хушалта дээрэ гараад байхам. Теэд бидэниие соо дарахалши! Үгы, дарахагүйб. Тиигээ һаа гарыш даа. Баабгайн хушалта дээрэ гараад һууха гэхэдэнь, трах, теремок гэрхэн няжаганаад, хажуу тээшээ хэлтэлзээд һандаршаба. Тэндэһээ хултагар хулганаан, бахатайхан дуугардаг баха, шас гүйдэг шандаган, эгэшэг илдам үнэгэн, хүдөөгэй хүхэ шоно арай-арай урилдан гүйлдэжэ гараад, амиды мэндэ үлэбэ. 2015 ондо буряад хэлэеэ дэлгэрүүлжэ, Анжелика Викторовна шэнэ «Байгалай онтохонууд» гэжэ информационно интернет-проект байгуулһан байна. Энэ проект багашуулда, эхэ эсэгэдэнь ехэл һонирхолтой гэжэ би һананаб. Юундэб гэхэдэнь, Байгал далай тойроод һууһан арад зонууд тухай эндэ уншажа болохо, ёһо заншал, хубсаһа хунар, аман зохёол. Тиигээд баһа энэ манай Буряад орондо ямар гоё газарнууд бииб гэжэ эндэ тоже хаража уншажа болохо байна. Тиигээд баһал саашадаа хэлэбэл, эндэ ехэ һонин онтохонууд бии. Энэ онтохонуудые ганса уншажашье бэшэ, баһа шагнажашье, өөһэдөө бэшээд, зохёогоод эндэ эльгээжэшье болоно гээшэ. Энэ «Байгалай онтохонуудһаа» «Гурбан таабари» гэжэ мүнөө онтохо шагнаябди. Урдын-урдын сагта аха дүү хоёр байгаа юм һэн ха. Ахань үгытэй, дүү хүбүүниинь баян. Дүүнь ахадаа үнеэгээ һаалгаа юм ха. Нэгэ хэды болоод, үнеэгээ буляалдан хаанда ошоходонь, хаан хэлэбэ ха: «Гурбан юумэ тааһан хүнтнай тэрэ үнеэгээ абаха», — гээд, иимэ юумэ хэлэбэ: «Дэлхэй дээрэ юун зөөлэн бэ, юун тарган бэ, юун хурдан бэ?» Баян дүү хүбүүниинь иигэжэ хэлэбэ: «Манай оро дэбисхэрнэй зөөлэн, манай гахай тарган, манай зээрдэ морин хурдан». Харин ахань ехэ бэрхэ ухаатай басагатай байгаа ха. Басагандаа ерээд хэлэбэ эсэгэнь: «Хаанай гурбан юумые таагаа хадаа үнеэгээ абаха юм», — гээд, ехэл бодолгото болошоод лэ байна. «Ямар тиимэ гурбан юумэ бии юм бэ?» — гэжэ һураба басаганиинь. «Хаанай гурбан таабари иимэ юм: дэлхэйн зөөлэн юм, тарган юм, хурдан юм гэжэ эдэниие тааха ёһотойбди». «Юундэ иимэ бодолгото болообта? Арга олдоно бэзэ», — гэжэ басаганиинь эсэгэдээ хэлэбэ. «Бүхы юумэнһээ үргэһэн зөөлэн, дэлхэй тарган, нюдэн хурдан», — гэнэ басаганиинь. Хаанда ошожо хэлэхэдэнь, тэрэ иигэжэ хэлэбэ: «Үнеэгээ абаха болоолши даа. Үнеэгээ абахаяа ерэхэдээ, басаганшни харгыгаар бү ерэг, харгышгүйгөөр бү ерэг, ябагаарш бү ерэг, нюсэгөөрш бү ерэг, хубсатайш бү ерэг. Тиигэбэл үнеэгээ абахаш», — гэбэ эсэгэдэнь. Басагандаа ерээд лэ эсэгэнь хуу хэлээд, ехэ һанаатай болоод байна. «Баабай, тэрээндэ һанаагаа бү зобогты, бараг юумэ тэрэтнай. Нэгэл арга олдоно бэзэ», — гэжэ хэлэнэ басаганиинь. Тиигээд лэ тэрэ ухаатай басаганиинь загаһанай хашарһаар бэеэ орёогоод, ямаа унаад, харгын далан мүшхүүлээд, ямаагаараа ошоо ха хаанда. Ошоод, ямаанай хоёр урда хүлынь богоһын досоо тээнь оруулаад, газаа тээнь хойто хүлынь байлгаад: «Хаан баабай, би ерээб», — гэжэ ооглоходонь, хаан гаража хараа юм ааб даа. Тиигээд лэ тэрэ хаан тэрэ бэрхэ ухаатай басагаар һамга хэжэ, жаргажа һууһан юм гэлсэдэг лэ даа. 2014 ондо Анжелика Викторовна «Үндэһэтэ хубсаһан» гэжэ иимэ гоё зурагуудынь шэрдэхэ ном хэблэн гаргаһан байна гээшэ. Энэ ном Байгал далай тойроод байһан арадуудай дангина һайхан басагадай гоёдоо үмдэдэг һайхан хубсаһанууд тухай хөөрэжэ үгэнэ гээшэ. Энэ хубсаһанууднай хуу гоё гоёолготой, угалзануудтай, тиигээд олон янзын арһан, шулуугаар, бүдөөршье гоёогдоһон энэ номууд, тиигээд энэ номууд соомнай энэ эндэнь ородоор бэшээтэй, тиигээд доро буряадаараа бэшээтэй. Иигээд хараа һаамнай, энэмнай Байгалай зүүн талай гоё басаганай хубсаһан гээшэ. Энэ талада, энэ баруун талай Байгалай басаганай гоёлой хубсаһан, иимэ һайхан хубсаһан. Энэ шэмээшэг басагадай гоёлой һайхан хубсаһан гээшэ. Тиигээд энэ саашадаа харабал, баһа энэ эвенк арадай басаганай гоёлой хубсаһан гээшэ. Иимэ гоё номые ганса уншажашье бэшэ, тиигээд лэ үхибүүн баһа гоёор зуража, шэрдэжэ һураха ном гээшэ ха юм даа. Энэ 2019 ондо манай Анжелика Викторовна иимэ гоёхон баһа «Музыка степи. Бурятские музыкальные инструменты» гэжэ гоё номые гаргаһан байна гээшэ. Манай буряад зон урданһаа гоёор дуу дуулаха дуратай, хатар наадаха дуратай байгаа ха юм даа. Тиигээд лэ энэ ямар буряадууднай хүгжэмэй зэмсэг буряадуудта байдаг байгааб гэжэ энэ ном хөөрэжэ үгэнэ гээшэ. Иигээд хараа һаамнай, иимэ һайхан гоёолготой, энэ морин хуур гэжэ зэмсэг тухай хөөрэжэ үгэнэ. Эндэ онтохонууд бии, энэ һайхан «Хурист» гэжэ онтохон, энэ ятага гэжэ зэмсэг. Саашаа харабал, лимбэ гоё. Тиигээд энэ дамари гэжэ иимэ гоё зэмсэг, баһа хонхинууршье гэжэ иимэ гоё зэмсэгүүд байха. Тиигээд саашаа хараад үзөө һаамнай, энэ ном соомнай энэ гоё буряад арадайнгаа дуратай дуунууд эндэ бии: «Тоонто нютаг», манай Буряад ороной гимн, тиигээд баһа «Адуушанай дуун» гэжэ байжа, энээн соо гоё һайхан дуунууд бии гээшэ. Арилгазар ургагша, аса бүхэтэй алтарганай, альган дээрэ тэнжээһэн абал эжым хоюурнай. Хүндэтэ уншагшад, мүнөөдэр бидэ Анжелика Викторовна Мешковагай уран зохёолнуудтай танилсаба гээшэбди. Тиигээд танда һонин байха гэжэ найданабди. Дахин уулзатараа баяртай.